ترٛاوٕ بہٕ روشنی، مفصل تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ بیان کرٕ۔ اما کینٛہہ کلمات یِم أتھۍ سورہ احزاب کِس ضمنس منٛز چھِ، انشاءاللہ کینٛژن کلماتن سۭتۍ پنُن دل تہِ کرو روشن تہٕ منور۔ انشاءاللہ تُہنٛدِ خٲطرٕ آسہِ تذکر۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ بے شک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس منٛز ہسا چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اکھ نیک اسوہ، بہترین ماڈل۔ لمن كان يرجو الله، یُس اُمید تھاوان چھُ، ایمان اَنان چھُ خۄدایَس پٮ۪ٹھ۔ واليوم الآخر، یُس ایمان چھُ اَنان آخرت کِس دۄہَس پٮ۪ٹھ، قیامتَس پٮ۪ٹھ۔ وذكر الله كثيرا، بیٚیہِ یُس ذِکر چھُ کران، ذِکرِ کثیر۔ آیہِ شریفہ چھِ تِمن اِنسانن اُمید دِوان، یِم ییٚتٮ۪تھ مایوس ٲسۍ گٔمٕتۍ، ییٚتٮ۪تھ ظلم و استبداد، ظٲلِم ظلم عروٗجس پٮ۪ٹھ اوس، ییٚتٮ۪تھ کُلہِ ظلم أکِس جایہِ جمع گٔژھِتھ اِسلامس پٮ۪ٹھ حملہٕ آور اوس سپنیومُت، ییٚتٮ۪تھ سٲری ظلمٕکۍ پیکر، ظلمٕکۍ یِم سرکردٕ ٲسۍ، تِم ٲسۍ أکِس جایہِ جمع گٔمٕتۍ، تِمو اوس حملہٕ اوٚنمُت اِسلامس پٮ۪ٹھ۔ اما یہِ ظلم، یہِ استبداد، یہِ مظلومیت یِمن انسانن ہٕنٛز، ییٚمہِ ساتہٕ خۄدا، تٔمِس منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ حسنہ۔ اکھ کلمہٕ کرٕ بہٕ ییٚمہِ برونٛہہ تہِ بہٕ پکناو برونٛہہ کُن۔ ممکن چھُ، سانٮ۪ن معصومیٖنن ہُنٛد فرمان تہِ چھُ، ممکن چھُ کفرس سۭتۍ روزِ حکومت باقی۔ کفرٕچ حکومت ہیٚکہِ، اگر عدل و داد سان پکہِ، سۄ حکومت ہیٚکہِ پٔکِتھ۔ اما ظلمٕچ حکومت چھنہٕ باقی روزان۔ خون ہے، خون جو خون گرتا ہے تو جم جاتا ہے۔ ییٚمہِ ساتہٕ پٮ۪وان چھُ یہِ خوٗن، یہِ چھُنہٕ مِٹان کینٛہہ۔ یہِ خوٗن اَتھ کیٛاہ چھُ گژھان؟ یہِ چھُ جمان، یہِ چھُ پنٕنۍ تیور ہاوان۔ اس لیے یِم ظلم، یِم استبداد، یِم وٕنکیٚس عالم تشیعس پٮ۪ٹھ وٕنکیٚس دُنیاہس منٛز، جہانس منٛز یا ییٚتٮ۪تھ برپا چھِ یِوان کرنہٕ، مسلط چھِ یِوان کرنہٕ، یِم چھِ تِم ظلم، تِم استبداد، یِم شیعتس، تشیعس، ولایتس تہٕ اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلامن یا تِہنٛدٮ۪ن پیروکارن جُکاون نہ، کٕہٕنۍ اثر چھُنہٕ یِوان۔ وقتی طور ہیٚکہِ یہِ ظلم پنٕنۍ وتھ کٔڑِتھ کُنہِ جایہِ، وقتی طور ہیٚکہِ یہِ کینٛہہ رُکٲوِتھ۔ شعار اسلامی ممکن چھُ وقتی طور بنہِ امہِ خٲطرٕ رُکاوٹ، اما اتھ ہیٚکہِ نہٕ مِٹٲوِتھ کِہیٖنۍ حض، ہیٚکہِ نہٕ۔ بلا خوف ؤنِو تُہۍ، یہِ چھُ قرآنِ کریم، یہِ چھُنہٕ میون فرمان کینٛہہ۔ یہِ چھُنہٕ کٲنٛسہِ ذاتہٕ سُنٛد فرمان کینٛہہ، یہِ چھُ قرآنِ کریٖمُک فرمان۔ یہِ چھُ سٲنِس امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد فرمان۔ ظلم یوٗتاہ بڑان گژھِ، یہِ چھُ نابودی کُن گژھان، یہِ چھُ ختم گژھنس کُن گژھان، أمۍ سُنٛد وجوٗد مِٹنس کُن چھُ یہِ گژھان۔ اس لیے تاریخ وٕچھِو، بہتریٖن تاریخ یۄس اسہِ خٲطرٕ اسوہ چھِ، سۄ کٔمۍ سٕنٛز تاریخ چھِ؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وٕنکیٚس چھُنہٕ مےٚ، صلی اللہ علی محمد و آل محمد۔ بہٕ دِمہٕ ہا تفصیٖل، اما موقعہٕ چھُنہٕ وٕنکیٚس کینٛہہ، تۄہہِ چھُ دوٗر تہِ واتُن۔ بہٕ چھُس وٕنکیٚس عزادار تہِ، امام سٕنٛدۍ عزادار چھِ۔ تَمہِ کھۄتہٕ بوٚڑ، تَمہِ کھۄتہٕ لۄکُٹ اکھ چیٖز یُس چھُ، بہٕ چھُس وٕنکیٚس پننِس مٲلۍ سٕنٛدِس غمس منٛز عزادار۔ تِم گُزرے، ییٚمہِ دُنیا درٛایہِ تازگی۔ اما ییٚمہِ ساتہٕ مسرور صٲبس یوٚتتھ دِتُکھ یِنہٕ، تِمن کوٚرُکھ قدغن، تِمو ووٚن مےٚ، مےٚ دوٚپ کینٛہہ چھُنہٕ، امام صادق سٕنٛدِ کھۄتہٕ عزادٲری چھنہٕ میٲنۍ عزادٲری۔ مےٚ چھُ مول گُزرومُت، سُہ چھُ امام، سُہ چھُ ولی۔ مٲلۍ سٕنٛز عزادٲری کرٕ بہٕ فراموش، بہٕ تراوٕ أتھی، تراوٕ بہٕ تعزیدٲری، اما امام سٕنٛدِ عزادٲری منٛز گژھٕ کتھ انٕنۍ۔ وۄنۍ تاریخ چھِ دپان، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ وٕچھِو تاریخس منٛز، انبیاءن منٛز، خصوصاً پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز سراسر تاریخ وٕچھو، ییٚتٮ۪تھ استبداد، ظلم اوس پرٛٮ۪تھ طرفہٕ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانٛہہ لحظہٕ اوس نہٕ یِوان فروگذار کرنہٕ، کانٛہہ جاے ٲس نہٕ فروگذار یِوان کرنہٕ۔ مدینہ اوس ظلم، مکہ اوس ظلم، طائف اوس ظلم، بیٚیہِ کُنہِ جایہِ اوس ظلم۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن پرٛٮ۪تھ طریقہٕ اوس ظلم یِوان کرنہٕ۔ اما کیٛازِ چھُ ونان قرآن کریم کہِ تُہنٛدِ خٲطرٕ چھُ اسوہ حسنہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ یہِ چھُنہٕ اکھ پہلو کینٛہہ کہِ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز زندگی گرامی مبارک چھِ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ، تِہُنٛد پکُن چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ، تِہُنٛد بِہُن چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ، تِہُنٛد شۄنٛگُن چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ، تِہنٛز نماز چھِ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ، تِہنٛز سٲرٕے زندگی چھِ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ۔ حتیٰ دشمنس سۭتۍ مقابلہٕ کرُن، سۄ زندگی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھِ تُہنٛدِ خٲطرٕ اکھ نمونہ کامل، اکھ بہترین ماڈل، ییٚتٮ۪تھ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اَسہِ چھِ ہاوان کہِ ظلمس تہٕ استبدادس خلاف کِتھ پٲٹھۍ چھِ انسانس زندگی کرٕنۍ۔ ہمیشہِ چھُنہٕ انسان بندوق تُلہِ یمنیَن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ، لبنانیَن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ، امہِ پتہٕ کرِ استعمال یہِ۔ نہ، صبرٕکۍ پیکر یِم انبیاء چھِ، اولیاء چھِ، ائمہ معصومین علیہم الصلوۃ والسلام چھِ، تِمو ہوو پننہِ صبرٕ سۭتۍ کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ ظلمس پٮ۪ٹھ مسلط گژھُن۔ ظلمٕچ انتہا چھِ تاریخ ہاوان، ظلمٕچ انتہا چھِ انبیاہن ہُنٛد دور ہاوان، ظلمٕچ انتہا چھِ اولیاہن تہٕ معصومینن ہُنٛد دور ہاوان۔ ییٚتٮ۪تھ تُہۍ وٕچھِو، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد دوران کیُتھ ظلم اوس، اما اسوہ حسنہ اوس تِمو تہِ اپنوومُت پانس منٛز، پننہِ زندگی منٛز، اتھ ظلمس خلاف، اتھ استبدادس خلاف، اور سرخ روئی ہٮ۪تھ گوٚو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ ممکن چھُ تتٮ۪تھ آسہِ سر آمُت کربلاہس منٛز ژٹنہٕ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد۔ ممکن چھُ تتٮ۪تھ آسہِ علی اصغر آمُت شہید کرنہٕ کربلاہس منٛز امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد۔ ممکن چھُ علی اکبر آسہِ ارباً اربا کرنہٕ آمُت کربلاہس منٛز۔ ممکن چھُ عباس علمدار سٕنٛدۍ بازو آسن ژٹنہٕ آمٕتۍ کربلاہس منٛز۔ ممکن چھُ زینب سٕنٛز ژادر آسن نِنہٕ آمٕژ کربلاہس منٛز۔ اما بہترین اسوہ کیٛاہ گوٚو؟ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، یُس پانہٕ تہِ کوٚرُن اختیار، پننٮ۪ن اصحابن تہٕ یار و یاورن دِوان۔ یاد چھُنہ سۄ تلقین، ییٚمہِ ساتہٕ حضرت زینب سلام اللہ علیہا ٲخری وداع ٲس کران، امام حسین کیٛاہ اوس فرمان؟ یُتُے اوس، یا زینب صبراً، یا زینب، ظلم چھُ تیوٗتاہ یتھ نہٕ انتہا چھُ۔ ظلم چھُ یُس سٲری پٮ۪ٹھ سہلاب کٔرِتھ چھُ۔ ظلم چھُ تیوٗتاہ کٹھِن تہٕ سخت، زینب، چارے چھُنہٕ کانٛہہ امہِ ورٲے تہٕ ژٕ کرکھ صبر۔ یہِ اوس حض امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام صرف حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہس دِوان درس، یا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ییٚمہِ ساتہٕ جنگ احزاب پیش آو، جنگ خندق پیش آو، جنگ خندقس منٛز کل کفر گوٚو جمع، کل کفر گوٚو جمع، تمام کفر گوٚو جمع۔ کفار قریش ٲسۍ، مشرکین ٲسۍ، بیٚیہِ تہِ یِم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن خلاف ٲسۍ، یِم گٔے اکٹھے، یِمو کوٚر عہد و پیماں، یِم سمے أکسٕے جایہِ، دوٚپُکھ کیٛاہ چھُ کرُن؟ دوٚپُکھ اسلام چھُ نابود کرُن۔ دوٚپُکھ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس خلاف چھُ کرُن اجتماع، تہٕ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھُ العیاذ باللہ صفحہ ہستی پٮ۪ٹھ۔ أتی چھُ یِوان خداوند کریم، دپان چھُ، نہ، تُہۍ ما وٕچھِو کفرس کُن، احزابس کُن۔ اگر تۄہہِ تھوڑا تہِ تاریخ آسہِ نہ حض پننہِ جایہِ مطالعہ کوٚرمُت، جنگ احزاب بوٗزمُت آسیو، جنگ خندقس متعلق تۄہہِ تھوڑا بہت تہِ علمیت آسہِ، تۄہہِ آسہِ پاے کہِ سٲری، اس لیے چھِس ونان جنگ احزاب۔ احزاب حزبُک جمع، یعنی پارٹی، یعنی اکھ جماعت۔ یِم سارے جماعت سمیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد یہِ اسلام مٹاونہٕ خٲطرٕ۔ قرآن کریم چھُنہ ونان اتٮ۪تھ کیٛاہ چھُ کرُن؟ قرآن کریم چھُ ونان تُہنٛدِ خٲطرٕ چھُ بہترین اسوہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگرے تُہۍ ماڈل چھِو استبداد کِس دورس منٛز یژھان، ظلمہٕ کِس دورس منٛز یژھان، وٕنکیٚس چھُ کُلہِ عالمس منٛز ظلم، وٕنکیٚس چھُ تمام عالم ظلمہٕ سۭتۍ بٔرِتھ۔ یمن وٕچھِو، لیبیا، لبنان وٕچھِو، سوریا وٕچھِو، عراق وٕچھِو، غزہ یُس اتھ حالتس منٛز چھُ، یِم سٲری کٔرِکھ مشاہدٕ، یِم چھِ ظلمہٕ کِس انتہاہس منٛز۔ ظلمٕچ انتہا، ظلمٕچ انتہا کیٛاہ چھُ؟ تۄہہِ نِش کیٛاہ چھُ ظلمٕچ انتہا؟ کہِ علی اصغرس یی سر ژٹنہٕ، یی یہِ سر نازنین لۄکُٹ سر شُریو تہٕ معصوم یی نیزس پٮ۪ٹھ تھاونہٕ۔ ظلمٕچ انتہا چھِ یہِ کہِ أکِس جماعتس پٮ۪ٹھ، شُرٮ۪ن ہٕنٛدِس، بچن ہٕنٛدِس یی بمب لگاونہٕ، تِتھ پٲٹھۍ یِمن بچن ہٕنٛز اجساد وُڈن آسمانس منٛز۔ یہِ نہ حض انتہا۔ اما اتھ کیٛاہ چھُ توڑ أمِس انسانس نِش؟ سُہ چھُ یہِ کہِ یُس اسہِ قرآن کریم تتھ کُن زن چھُ دِوان کہِ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھِ صبرٕکۍ پیکر۔ ییٚتٮ۪تھ نہٕ تِم تِمو اسلحو سۭتۍ، تِمو شمشیرو سۭتۍ، تِمو نیزو تہٕ کانو سۭتۍ شکست ہٮ۪کن دشمنس دِتھ، تتٮ۪تھ ہٮ۪کن تِم پننہِ صبر و تحمل سۭتۍ أمِس دشمنس ہارنٲوِتھ، ختم کٔرِتھ، أمۍ سُنٛد وجود مٹٲوِتھ۔ کیٛازِ؟ یوٗتاہ مظلوم اتھ ظلمس پٮ۪ٹھ، ییٚتٮ۪تھ نہٕ انسانس آسہِ کتھ کرنس موقعہٕ، ییٚتٮ۪تھ نہٕ انسانس روے خفقان حض اوس۔ یِم مسلمان کٔژ تام ٲسۍ مدینس منٛز، یِم آیہِ پرٛٮ۪تھ طرفہٕ گیراو کرنہٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پٮ۪ٹھ۔ امہِ پتہٕ یہِ وجود نازنین مٹاونہٕ خٲطرٕ آیہِ سارے کوٗشِشہِ، تلاش، اسلحہ جمع کرنہٕ، یہِ از دُنیا کران چھُ۔ سورُے اسلحہ چھُ جمع، سورُے اسلحہ چھُ امریکہس نِش، سورُے اسلحہ چھُ اسرائیلس نِش۔ یہِ چھُ یِوان جمع کرنہٕ، کُس؟ یہِ مظلوم، عالمٕکۍ مظلوم مٹاونہٕ خٲطرٕ، عالمٕکۍ مظلوم۔ یہِ چھُ قرآن، یہِ چھُ سراسر قرآن۔ بہٕ چھُس شاہد مثال انان ییٚتٮ۪تھ پنُن دوران، أزیُک دوران، أزیُک مظلوم۔ یہِ چھُس امہِ مۄکھٕ انان، أسۍ چھِ اتھ سۭتۍ زیادٕ پہن واقف۔ ممکن چھُ کربلاہس منٛز یِم ظریف نقطہٕ آیہِ پیش، یِم ظریف ستم آیہِ پیش، یِم نازُک ستم آیہِ پیش، یِم نہٕ تاریخن نقل ہیٚکہِ کٔرِتھ، اما أزِچ تاریخ چھِ سۄ برونٛٹھ کنہِ اسہِ تِم ظریف، نازُک تہٕ تِم باریک ستم اسہِ پننیو أچھو ہاوان۔ اس لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ یہِ سورُے ترٛٲوِتھ، یہِ اسوہ حسنہ کتٮ۪تھ چھُ؟ یہِ چھا چانہِ خٲطرٕ اخلاقٕے یوت کہِ ژےٚ گژھی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد یہِ اخلاق آسُن، خلق خو آسُن، وۄتھُن بِہُن آسُن، کِنہٕ نہ، چٲنۍ سراسر زندگی گژھِ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز زندگی؟ چون وۄتھُن، چون بِہُن، چون اقتصاد، چون تجارت، چون معاشرٕ، چون اجتماع، چون سورُے گژھِ تابع آسُن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِس اتھ مبارک زندگی۔ أسۍ چھِنہٕ حض وٕچھان، یہِ کیٛاہ چھِ ییٚتٮ۪تھ نیٚبٕرۍ کِنۍ سٲنۍ جوان کٔدلن پٮ۪ٹھ بِہِتھ، جاین پٮ۪ٹھ بِہِتھ، کوچن منٛز بِہِتھ، وتن پٮ۪ٹھ بِہِتھ، کیٛازِ؟ یہِ چھا اسوہ حسنہ؟ ذکر حسین آسہِ چلان، امام حسین سُنٛد تذکرٕ آسہِ، معارف اسلامی آسن دِنہٕ یِوان، عرفان آسہِ انسانس دِنہٕ یِوان، خداوند کریم سٕنٛدۍ فرمان آسن واتناونہٕ یِوان۔ امہِ پتہٕ آسہِ سون، یُس پانس ونان چھُ شیعہ، یُس پانس ونان چھُ مومن، گاہے اتھ جایہِ واتان منتظر، یُس پانس ونان منتظر، یہِ آسہِ وتن پٮ۪ٹھ دربدر، بے راہ رو۔ یہِ حالت آسہِ سٲنِس معاشرس، آیا یہِ چھا امکان تہِ یہِ آسہِ اسوہ حسنہ؟ وۄنۍ کیٛاہ چھِ أسۍ زندٕ کران؟ اکھ سوال چھُ مےٚ پانس خٲطرٕ، وۄنۍ کیٛاہ چھِ أسۍ زندٕ کران؟ أسۍ چھا اسوہ رسول، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز سنت زندٕ کران پننیو افعالو کردار سۭتۍ، کِنہٕ نہ سُہ اسوہ یزید چھِ زندٕ کران؟ اسوہ ظٲلم چھِ زندٕ کران، کِنہٕ اسوہ؟ اگر أسۍ اتھ تاریخس سنو، پننِس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِس تاریخس سنو، یِم سٲری مسٲیل گژھن سانہِ خٲطرٕ حل، سانٮ۪ن جوانن خٲطرٕ حل۔ گوٚو، ییٚتٮ۪تھ ژےٚ اخلاق خٲطرٕ اسوہ حسنہ چھُ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تَتٮ۪تھ چھُ چانہِ تجارت خٲطرٕ۔ یِنہٕ چٲنِس تجارتس منٛز کانٛہہ کھچر آسہِ، یِنہٕ کانٛہہ غش آسہِ، یِنہٕ کانٛہہ دھوکہٕ بٲزی آسہِ، یِنہٕ کرٛہُن تہٕ وۄزُل کٕنُن آسہِ، یِنہٕ ژٕ سیاہ سفید کٕنکھ، یُتھ نہٕ یہِ آسہِ چٲنِس تجارتس منٛز۔ یِتھے پٲٹھۍ سٲنِس معاشرس منٛز، سٲنِس اجتماعس منٛز، ہے، یُتھ نہٕ چون اجتماع خراب آسہِ، یُتھ نہٕ اجتماع غیر منتظری اجتماع آسہِ، یُتھ نہٕ اجتماع غیر رسولی اجتماع آسہِ، یُتھ نہٕ اجتماع غیر شیعی اجتماع آسہِ۔ خۄش گژھِ حض رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام، ییٚمۍ سُنٛد از أسۍ غم مناوان چھِ، مصیبت مناوان چھِ، سُہ گژھِ حض تتٮ۪تھ خۄش کِنہٕ غمگیٖن گژھِ؟ ییٚتٮ۪تھ اِنسان سٕنٛز تمام فرہنگی زندگی، کلچرل، سون کلچر، یُس مٹاوُن ہیوٚتُکھ، یُس ختم ہیوٚتُکھ کرُن، یُس نابود ہیوٚتُکھ سون کلچر کرُن، کیازِ أسۍ چھِ دِوان گاہے ساتھ اکھ کلچر نابود گژھنس۔ سون اسلامک کلچر یُس چھُ، یہِ چھُ غنی کلچر۔ یُس اسلٲمی ماحول چھُ، یُتھ ہیوٗ ماحولٕے چھُنہٕ کُنہِ جایہِ دُنیاہَس منٛز۔ ییٚتٮ۪تھ ژےٚ ہاوان چھُے ہمسایَس سۭتۍ کِتھ پٲٹھۍ زندگی، ییٚتٮ۪تھ ژےٚ ہاوان چھُے، یۄس اسلامَس یُس فرہنگ تہٕ اسلامَس یُس کلچر آسہِ، یُس چٲنِس ذرس کران، یۄس ژٕ أکِس کمرَس منٛز چھُکھ آسان، ییٚتٮ۪تھ نہٕ ژےٚ کٕہٕنۍ مُخِل چھُے، ییٚتٮ۪تھ نہٕ ژٕ کٲنٛسہِ مُخِل چھُکھ، حتیٰ اسلام چھُ ژےٚ تتھ زندگی متعلق تہِ ونان، اتھ شۄنٛگنس متعلق۔ انسان سُنٛد حق آسہِ، پگاہ چھُ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس نِش استاد، پگاہ یِن غلام استادی کرنہِ، ائمہ یِن، معصومین یِن، حضرت زہرا یی، علی مرتضیٰ یی، امہِ پتہٕ سٲری کرن أمِس سوال، یہِ سون کلچر، یہِ سون فرہنگ، اسلٲمی فرہنگ، یہِ اوس نا اصل، ژےٚ کٔرٕتھ امہِ چہِ نابوٗدی خٲطرٕ کانٛہہ اقدام؟ گوٚو، ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ أسۍ وٕچھو، تمام موضوعاتن منٛز وٕچھو، اسلام ہسا چھُ اسہِ رہنمٲیی کران، کُنہِ جایہِ ترٛٲوٕن نہٕ فرق کینٛہہ، کُنہِ جایہِ کٔرٕن نہٕ کوتٲہی کینٛہہ، ذرس ذرس منٛز کٔرٕن۔ وۄنۍ کٔمِس خٲطرٕ چھُ؟ وۄنۍ چھُ اکھ سوال، یہِ ماڈل کٔمِس خٲطرٕ چھُ؟ اسوہ حسنہ کٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ؟ رسول کٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ ماڈل؟ آیا کُلِ عالمس خٲطرٕ چھا؟ تمام جہانس خٲطرٕ چھا؟ اگر ظٲہری نظرِ منٛز وٕچھو، آ، ظٲہری نظرِ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ مُشٲہدٕ کٔرِو، تمام عالمس خٲطرٕ چھُ اسوہ حسنہ۔ اما قرآن چھُ یِوان، دپان چھُ، "لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ"۔ اکھ صفت، اسوہ حسنہ، یِم ترٛےٚ صفت کرٕ بہٕ بیان تہٕ مۄکلاو انشاءاللہ۔ اسوہ حسنہ چھُ تٔمِس انسانس خٲطرٕ ییٚمِس خدایس پٮ۪ٹھ ایمان آسہِ۔ گۄڈٕنیُک چیٖز چھُ، لمن کان یرجو اللہ۔ اہن حض، کھوژن وول یُس آسہِ، ایمان تھاون وول یُس آسہِ، ییٚمِس خداوند کریمس پٮ۪ٹھ ایمان آسہِ، سُے وٕچھِ نا پننہِ معاشرٕچ وٲرٲنی، دزِ تٔمِس، دزِ نا دِل، دزِ تٔمِسٕے ییٚمِس ایمان آسہِ۔ بے ایمانس کتہِ دزِ دِل؟ ییٚمِس نہٕ ایمانٕے آسہِ، تٔمِس کتہِ دزِ دِل؟ ییٚمِس نہٕ ایمان آسہِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس پٮ۪ٹھ، ییٚمِس نہٕ ایمان آسہِ امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریفس پٮ۪ٹھ، تٔمِس کیازِ دزِ دِل؟ تٔمِس کیازِ وۄتھِ دگ دِلس کہِ اسلٲمی کلچر چھُ فنا گژھان؟ تٔمِس کیازِ دزِ دِل؟ نا، کٔشیٖرِ منٛز نہ چھُنہٕ یہِ کلچر ٹھیٖک کینٛہہ۔ یُس اسلٲمی کلچر چھُ، سُہ چھُ بُنیاد، سُہ ہیٚکہِ محفوظ تھٲیِتھ اسلامس، سُہ ہیٚکہِ اسلامٕکٮ۪ن بُنیادن محفوظ تھٲیِتھ۔ گوٚو اکھ چیٖز، یوٚتتھ تام نہٕ، کُس حض وۄتھِ خلاف کلچرس، کُس حض وۄتھِ خلاف فرہنگس، کُس حض وۄتھِ اسلامس خلاف؟ ییٚمِس نہٕ ایمان آسہِ، بے ایمان انسان۔ لمن کان یرجو اللہ۔ گۄڈنیُک صفت أمِس انسان سٕنٛز، ییٚمِس یہِ اسلٲمی فرہنگ پسند چھُ، ییٚمِس یہِ اسلٲمی کلچر پسند چھُ، ییٚمِس یہِ اسلٲمی تاریخ پسند چھُ، ییٚمِس یہِ اسلٲمی معاشرٕ پسند چھُ، لمن کان یرجو اللہ، ایمان آسٮ۪س خداوند کریمس۔ اکھ۔ امہِ پتہٕ چھُ ونان، والیوم الآخر۔ دوٚیِم صفت أمِس انسان سٕنٛز، یُس یہِ اسلٲمی کلچرس، اسلٲمی فرہنگس، اسلٲمی معاشرس دفاع چھُ کران، سُہ کُس حض چھُ؟ ییٚمِس آخرتس پٮ۪ٹھ ایمان آسہِ، خوف۔ اصلاً واریاہن جاین وٕنکٮ۪س چھُ مقام گوٚمُت، کہِ سانٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ آخرتُک خوف، کہِ سانٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ قبرِ ہُنٛد خوف، کہِ سانٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ پگاہ جہنمس منٛز مس رٔٹِتھ، گردن رٔٹِتھ آویزان کرنُک خوف، کہِ سانٮ۪ن دِلن منٛز آسہِ پگاہ کھۄر زٕ رٔٹِتھ آویزان کرنُک خوف جہنمس منٛز۔ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر۔ یہِ خوف ییٚمِس انسانس منٛز آسہِ نا، ییٚمِس قیامتُک خوف آسہِ، ییٚمِس پگاہ حساب کتابُک خوف آسہِ، ییٚمِس پگاہ جواب دہی ہُنٛد خوف آسہِ، ییٚمِس پگاہ یہِ خوف آسہِ، او، مےٚ ہا رٹہِ خدا پگاہ، پرٛژھِ ہا کیٛاہ کوٚرُتھ؟ تو کوٚرُتھ اتھ فرہنگس سۭتۍ، تو کوٚرُتھ اتھ کلچرس سۭتۍ، تو کوٚرُتھ اتھ معاشرس سۭتۍ، یُس مےٚ پگاہ جواب دہی کرِ، ییٚمِس انسانس یہِ خوف آسہِ، ییٚمِس یہِ خوف آسہِ کہ نہ، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یی پگاہ، سُہ کرِ مےٚ کھڑا، یا میٲنِس دینس سۭتۍ تو کوٚرُتھ۔ ییٚمِس پَے آسہِ پگاہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام یی، سُہ کرِ مےٚ کھڑا، دپن میٲنِس مذہبس سۭتۍ تو کوٚرُتھ۔ ییٚمِس یہِ خوف آسہِ، یوم القیامت سوالُک خوف آسہِ، ییٚمہِ پرٛژھٕ گٲر ہُنٛد خوف آسہِ، ییٚمہِ رسول سٕنٛدِس، خداے سٕنٛدِس پرٛژھنُک خوف آسہِ، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ کمن منٛز؟ ایمان والٮ۪ن منٛز۔ کمن منٛز؟ یِمن آخرتس پٮ۪ٹھ ایمان آسہِ۔ اس لیے پننٮ۪ن بچن منٛز قیامتُک یُس، معادُک یُس اسہِ وٕنکٮ۪س تاریخ تمِچ مِٹٲومٕژ چھُ، قرآن اسہِ فراموش چھُ کوٚرمُت، پننٮ۪ن بچن ہٕنٛدٮ۪ن دِلن منٛز اگرے رژھِ رژھِ تہِ، ذرٕ ذرٕ تہِ اگرے سُہ خوف ترٛاوو، سُہ خوف بناوو، سُہ خوف دِمو تِمن یاد کہ پگاہ چھُ، أسۍ چھِ نا حض وٕچھان، اوترٕ گُزریو میون بابہٕ، پگاہ چھُ نیرُن بیٚیِس انسانس، کٲلۍ کٮ۪تھ آسہٕ بہٕ۔ دۄہے دۄہے یہِ انسان یُن نیران، وٕچھان، مُشٲہدٕ کران، أمِس چھُنہٕ پَے مےٚ چھُ نیرُن، پگاہ چھُم جواب دیُن۔ گویا انسان چھُ مشراوان۔ گوٚو زٕ صفت أمِس انسان سٕنٛز۔ یہِ اسوہ حسنہ کتٮ۪تھ یی لبنہٕ؟ ییٚمِس منٛز آخرتُک خوف آسہِ، ییٚمِس منٛز ایمان آسہِ۔ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا۔ بیاکھ اکھ صفت یُس چھُ کوٚرمُت قرآن کریمن بیان، یہِ چھُ سانہِ خٲطرٕ لایحہ عمل کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز یۄس نمونہٕ زندگی چھُ، سۄ سانہِ خٲطرٕ اسوہ، ماڈل، کمہِ ساتہٕ؟ ییٚلہِ سۄ ذکرِ کثیر آسہِ۔ تاریخس منٛز چھِو نا حض تُہۍ وٕچھان، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ہو الابتر۔ کوثر، کوثر کتھ حض ونان؟ ییٚمہِ ساتہٕ تاریخ تۄہہِ آسہِ سارنٕے پَے، تۄہہِ آسہِ ساروٕے بوٗزمُت، دپان ذکرِ کثیر۔ کوثر گوٚو ذکرِ کثیر، چاہے سُہ فاطمہ زہرا سٕنٛدِس صورتس منٛز آسہِ یا بیٚیہِ کُنہِ صورتس۔ یہِ کثیر، یہِ چھُ دلیل امہِ خٲطرٕ کہ واریاہ ذکر گژھِ أمِس انسانس آسُن۔ وذکر اللہ کثیرا، یُس خداے سٕنٛز ذکر زیادٕ آسہِ کران، تٔمِس ہسا چھُ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماڈل۔ نماز چھُکھا پران؟ تیٚلہِ ہٮ۪کن ماڈل بنٲیِتھ، اسوہ بنٲیِتھ۔ روزٕ چھُکھا تھاوان؟ تیٚلہِ ہٮ۪کن اسوہ بنٲیِتھ۔ نہ، امہِ علاوٕ قرآن چھُیا؟ قرآن چھُکھا روٚٹمُت؟ قرآنٕچ تلاوت چھُکھا کران؟ ذکر چھُکھا کران؟ تعقیبات چھُکھا پران؟ خدا چھُیا یاد؟ اللہ تعالیٰ چھُیا پرٛٮ۪تھ جایہِ یاد؟ اگر یاد آسی، تیٚلہِ ہٮ۪ککھ اسوہ حسنہ پانس خٲطرٕ شٲمِل کٔرِتھ۔ یِم ترٛےٚ چیٖز، اکھ کیٛاہ حض چھُ؟ ایمان۔ دوٚیِم، آخرتس پٮ۪ٹھ ایمان۔ ترٛیٚیِم، ذکرِ کثیر۔ ییٚمِس انسانس منٛز یِم ترٛےٚ چیٖز آسن، سُہ ہیٚکہِ یہِ اسوہ ژھٲنٛڈِتھ، سُہ ہیٚکہِ اتھ اسوہس، ماڈلس کُن، اتھ نمونس کُن، اتھ لایحہ عملس کُن گٔژھِتھ، یۄس پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لایحہ عمل اوس۔ جنگ احزابس منٛز، جنگ خندقس منٛز یِم تمام مسٲیل پیش آو، کُلِ کفر اوس کُلِ اسلامس مقابل، کُلِ کفر، کُلِ کفر۔ اصل کٲفِر ٲسۍ، یِتی ٲسۍ، تِتی ٲسۍ، تمہِ ساتہٕ اوس کُلِ کفر اسلامس برونٛٹھ کنہِ جمع، اسلامس ختم کرنہٕ خٲطرٕ۔ اما اسوہ حسنہ، ییٚمہِ ساتہٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوو، نہ کہ مسلط دیُتُکھ نہٕ دشمنس گژھنہٕ اسلامس پٮ۪ٹھ، بلکہ عوضس منٛز کوٚرُکھ دشمن شکست سۭتۍ دوچار، دشمنس دیُتُکھ شکست۔ صبرُک پیکر، ییٚتٮ۪تھ جنگن منٛز ہوو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر، تنازعن منٛز ہوو صبر، استبدادس منٛز ہوو صبر، ظلمس منٛز ہوو صبر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہِ صبر کیٛاہ چھُ کران انسانس سۭتۍ؟ یہِ صبر کیٛاہ چھُ کران؟ یہِ صبر چھُ دشمنس پھاٹراوان، یہِ چھُ دشمن سُنٛد جگر پھاٹراوان، دشمن سُنٛد شکم پھاٹراوان۔ یزید چھِو نا وٕچھان دربار یزیدس منٛز کوٗتاہ کٔر تٔمۍ کوٗشِش کہِ حضرت زینب سلام اللہ علیہا تٔمِس سۭتۍ کرِ ہا کلام، اما محل ٲس نہٕ دِوان۔ گویا بے حجاب ٲس، سوٗر اوسُس مٔلِتھ، سٲری چیٖز ٲسۍ حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہس۔ اما حضرت زینب ٲس نہٕ محل دِوان یزیدس۔ یعنی یزید، ژٕ پھٹ پننہِ امہِ دردٕ سۭتۍ، امہِ بغضہٕ سۭتۍ، امہِ دُشمنی سۭتۍ یۄس ژےٚ اہلِ بیت علیہم الصلوۃ والسلامن سۭتۍ دُشمنی چھِ۔ وۄنۍ تَتھ تاریخس منٛز دُشمنی آسہِ، أزکِس دورانس منٛز دُشمنی آسہِ، یا پگاہ سٲنِس امامس سۭتۍ، فرق چھا حض کینٛہہ؟ بغض کَتھ سۭتۍ چھُ؟ ولایتس سۭتۍ۔ بغض کَتھ سۭتۍ چھُ؟ تشیعس سۭتۍ۔ بغض کَتھ سۭتۍ چھُ؟ علی یس سۭتۍ۔ بغض کَتھ سۭتۍ چھُ؟ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سۭتۍ۔ اگرے علی آو مارنہٕ، حضرت زہرا سٕنٛدِ مۄکھٕ۔ اگرے علی یس آو خانس تاراج کرنہٕ، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سٕنٛدِ مۄکھٕ۔ اگرے امام صادق آو زہرٕ سۭتۍ شہید کرنہٕ، مظلومہ حضرت زہرا سٕنٛدِ مۄکھٕ، فرزند علی آسنہٕ مۄکھٕ۔ اگرے سٲنِس امامس، کٔہمِس امامس جیل پیٚیہِ کَڑٕنۍ، سامراہس منٛز یوٗتاہ دوٗر پیوٚو روزُن پننہِ وطنہٕ نِش، کیازِ؟ بغض علی یس منٛز، بغض زہرا سلام اللہ علیہا منٛز۔ اور اگر از تاریخس منٛز وٕنکیٚس اگرے ایرانس سۭتۍ ظُلم چھُ یِوان کرنہٕ، بغض علی، یقین کٔرِو، بغض علی ورٲے چھُنہٕ بیٚیہِ کِہیٖنۍ۔ پگاہ ترٛٲوِن ولایتُک اعلان، ولایتٕچ پیروی، ولایتس سۭتۍ روزُن ترٛٲوِن، پگاہ عالم یِیہِ سورُے برونٛٹھ کنہِ أمِس ولی خۄدایس، دَپَس، ہے، أسۍ حض چھِ چٲنۍ نوکر۔ اما ولایتُک پیکر یوٚتتھ تام ولایتس سۭتۍ منسلک چھُ، یہِ چھُ وٕچھُن، مظلومیت چھِ وٕچھِنۍ، مظلومیت چھِ تاریخس وٕچھِنۍ۔ اما مظلومیتس منٛز کیٛاہ چھُ تۄہہِ کرُن؟ یہِ صبر، یہِ بُردبٲری، صبر سان، تحمل سان پیش یُن۔ اما مطلب ما چھُ بہٕ یِمہٕ صبر سان پیش، بہٕ مِٹاوٕ پنُن فرہنگ۔ اما بہٕ یِمہٕ صبر سان پیش، بہٕ مِٹاوٕ پنُن خاندان۔ اما یہِ کہِ بہٕ یِمہٕ صبر سان پیش، بہٕ دَپہٕ، نیٖرِو کورٮ۪ن، بے راہ رو بٔنِو، نیٖرِو پھیٖرِو ملاءِ عامس منٛز برکتٕے جانورے۔ بہٕ دَپہٕ پننٮ۪ن جوانن، گٔژھِو بے راہ روی کٔرِو، وٕچھِو غلط چیٖز، کٔرِو غلط چیٖز۔ یہِ ما چھُ صبر؟ صبر تہٕ بُردبٲری چھِ، بُردبٲری چھُ الگ أمِس اِنسانس خٲطرٕ کہِ یہِ کَرِ تمام پہلوَن منٛز اختیار، اما پنُن دیٖن تہٕ پنُن مذہب دی نہٕ پننہِ اَتھٕ منٛزٕ گژھنہٕ کینٛہہ۔ یِہوے منصب چھُ سانٮ۪ن اِمامن تہِ۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس منٛز چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ حسنہ۔ یہِ چھا تٔمۍ سٕے یوت منٛز؟ نہ، بلکہ 12 امامن منٛز، یوٚتتھ تام 12 امام چھِ، توٚتتھ تام چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ اسوہ حسنہ۔ پگاہ آسہِ نہٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، أزکِس دورانس منٛز، یُس سون دوران چھُ، اتھ منٛز کُس حض آسہِ ماڈل؟ اتھ منٛز کُس حض آسہِ اسوہ؟ اتھ منٛز کٔمۍ سٕنٛز حض تبعیت کرو؟ سورُے نہ حض ووت نہٕ اسہِ نِش، سورُے نہ حض آو نہٕ اسہِ وننہٕ۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، یعنی امام صادقس منٛز تہِ چھُ اسوہ حسنہ۔ کیازِ ییٚتہِ امام باقر علیہ الصلوۃ والسلامس منٛز تہِ چھُ اسوہ حسنہ، امام حسن مجتبیٰ ہس منٛز تہِ چھُ اسوہ حسنہ، امام حسن عسکریس منٛز تہِ چھُ اسوہ حسنہ، امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریفس منٛز تہِ چھُ اسوہ حسنہ۔ کیازِ؟ اني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي۔ صلوات۔ مےٚ مۄکلوو بس حض، وۄنۍ جلوٗس چھُ نیرن وول، أسۍ کَرو اختتام، کِہیٖنۍ چھُنہٕ۔ اما تاریخ تھٲیزیو پنٕنۍ یاد، یتھ دقیق تاریخس منٛز، خطرناک ترین لحظس منٛز وٕنکیٚس تُہۍ زندگی چھِو کران۔ اگر تۄہہِ ہتھیار چھُ نا ضروٗرت، یِم اسلحہ گورا باوو، یِم چھِنہٕ کِہیٖنۍ کران۔ ایرانن ہوو، یمنٕکیو تِمو نٮ۪تھٕ ننیو، تِمو کھۄرٕ ننہٕ واریو ہوو، یِم اسلحہ، یِم چھِنہٕ کرن وٲلۍ کِہیٖنۍ۔ ساروٕے کھۄتہٕ اہم یُس چیٖز چھُ، اگرے سُہ تۄہہِ پننِس حلمس منٛز تُلو نا، اگرے تۄہہِ سُہ پننِس ظرفس منٛز تُلو نا، اگرے سُہ تۄہہِ پننِس بانس منٛز تُلو نا، یقین کٔرِو، تُہۍ کٔرِو دُنیہکِس کٲنٛسہِ تہِ دُشمنس پٮ۪ٹھ غلبہٕ۔ دُشمن کرِ کۭژاہ کوٗشِش تۄہہِ تُلنٕچ، اما پننہِ صبرٕ سۭتۍ تُہۍ پھاٹنٲیوُن سُہ دُشمن۔ ہیٚکھ گژھِ تٔمِس دُشمنس تُہنٛدِ صبرٕ سۭتۍ۔ کیازِ؟ یہِ تُہُنٛد اسلحہ، یہِ ایمان، آخرتس پٮ۪ٹھ ایمان، یہِ ذکر کثیر، ذکر تھٲیِو جٲری۔ یا اللہم کن لولیک مہٕ ٲسِو مٔشراوان۔ یا اللہم انی اتوسل الیک، یہِ توسل مہٕ ٲسِو مٔشراوان۔ کُمیل مہٕ مٔشرٲیوُن، نُدبہٕ مہٕ مٔشرٲیِو، امام زمان مہٕ مٔشرٲیوُن۔ اگرے تۄہہِ یِم ذِکِر سۭتۍ سۭتۍ روٗدۍ نا، قسم خۄداے سُنٛد، چھُسوٕ وعدٕ دِوان ییٚتھی مِنبرس پٮ۪ٹھ، دُنیا کٔرِن کوٗتاہ تہِ کوٗشِش، ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ یِم ترٛےٚ اسلحہ موٗجوٗد آسن، تۄہہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کن نہٕ غلبے کٔرِتھ۔ اکھ ذرٕ ہٮ۪کن نہٕ تُہُنٛد بِگٲڑِتھ۔ کُجا کہِ تشیع مٹاون، کُجا کہِ اسلام مٹاون۔ خام خیال تِہُنٛد۔ یہِ چھُ بوٗل تِہنٛز کہِ تِم وۄتھن اسلامس مُقابلہٕ، تِم وۄتھن تشیعس مُقابلہٕ، امہِ پتہٕ کرن تشیعس سۭتۍ، اکھ ذرٕ ہٮ۪کن نہٕ بِگٲڑِتھ۔ کیازِ؟ اتھ چھُ حامی پانہٕ ولی۔ اتھ چھُ پانہٕ حامی امام زمان، ییٚمۍ وعدٕ چھُ دیُتمُت۔ اتھ چھُ پانہٕ حامی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ییٚتٮ۪تھ رسول رسالت! نعرہ رسالت! بہٕ چھُس معذرت کران تمامن یِم ییٚتِکۍ عزادار چھِ۔ جواب دیٖزیو یا رسول۔ تَمہِ آیہِ گژھِ جواب دیُن، دُشمنانِ اسلامن ہٕنٛدۍ کَن گژھن پھٹٕنۍ۔ صرف چھُ وَنُن یا رسول۔ سلم لمن سالمکم۔ یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ۔ سلم لمن سالمکم۔ یا رسول اللہ۔ سلم لمن سالمکم۔ یا رسول اللہ۔ حرب لمن حاربکم۔ یا رسول اللہ۔ حرب لمن حاربکم۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ نعرۂ حیدری! نعرۂ حیدری! نعرۂ حیدری! امام جعفر صادق علیہ السلام۔ اللہم صل علی محمد۔ یِم ترٛےٚ چیٖز، یِم ترٛےٚ اسلحہ، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ پانس منٛز اختیار کٔرِو نا، ییٚمہِ ساتہٕ یِم اسلحہ، تۄہہِ چھَنہٕ ہُمن اسلحن ہٕنٛز ضروٗرت۔ دُنیا کوٗتاہ اسلحہ کٔرِن جمع، تۄہہِ چھَنہٕ تِمن اسلحن ہٕنٛز ضروٗرت۔ أسۍ چھِنہٕ وابستَے تِمن۔ ایرانس چھُ کوٗتاہ پتہٕ لٔگِتھ، دپان چھُکھ تُہۍ چھِو جوہری ہتھیار بناوان۔ پیغمبر، رہبر معظم چھُ کران قسم تہٕ کلام اللہ، اَسہِ نہ حض چھُنہٕ ضروٗرت۔ یہِ حض چھُ حرام وٕنکٮ۪س سانٮ۪ن نظرن منٛز، وٕنکٮ۪س اَسہِ نہ چھَنہٕ ضروٗرت۔ اما توتہِ چھُ دُشمن پتہٕ لٔگِتھ، توتہِ چھُ دُشمن پتہٕ لٔگِتھ، نہ تُہۍ چھِو۔ یِم کٔرِن کوٗتاہ، چوٗنٛکہِ ایمان چھُ، چوٗنٛکہِ آخرتس پٮ۪ٹھ ایمان چھُ، چوٗنٛکہِ ذِکرِ کثیٖر چھُ، ییٚمہِ ساتہٕ یِم أمِس انسانس حلمس منٛز آسن، کٕہٕنۍ چیٖز ہیٚکہِ نہٕ أمِس کٕہٕنۍ چیٖز بِگٲڑِتھ۔ اصلاً ہیٚکہِ نہٕ ذرٕ أمۍ سٕنٛدِس وجوٗدس پٮ۪ٹھ اثر أنِتھ۔ وۄنۍ اگر نہٕ تاریخ وٕچھو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛز، ییٚمہِ سٕنٛدۍ از تُہۍ عزادار۔